تے ساڑا سفر ہے جی اگے جامعہ فاروقیہ مسجد نی جانب۔ اے تاں پار لگا جی جامعہ فاروقیہ نا، اے جا بورڈ لگا ہویا جی جامعہ فاروقیہ نے انٹری گیٹ پر لگا ہویا ہے۔ اتھوں اساں ہن مارساں انٹری اندر مدرسے وچ۔ بیسیکلی اتھے اچھنے نا مقصد اے سی کہ اتھے سی افطاری، ساڑی خالہ ہورے فرام یو کے، انہاں پیسے بھیجے سن کہ تساں افطاری کرانی ہے۔ الحمدللہ، مجموعی لحاظ سے مدرسے کے اندر 175 کے لگ بھگ طلباء کرام موجود ہیں۔ ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت اور پیاری مسجد ہے جی۔ ڈڈیال نی خوبصورت ترین مسجداں وچوں اے ایک مسجد ہے۔ تو اس افطاری کتنے ایک بچے یا عوام شامل ہوسی ہے؟ تقریباً 100 نے کول ہوسی ہے۔ آ جاؤ، اتھے دسترخوان پر تھوڑا انتظار ہے، اتھے فروٹ، سموسے، پکوڑے۔ مائی صاحبہ نے برطانیہ سے، یا اللہ، اس افطاری میں حصہ شامل فرمایا ہے۔ یا اللہ، ان کی بھی افطاری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت وچ پھر حاضر ہاں جی ہکا نویں ویڈیو کنی تے۔ اگر اج نا موسم چیک کرو تو اج نا جا موسم آیا نا جی، او تاں ماشاءاللہ بہت ہی سوہنا آیا ہویا۔ اپر تاں نمبل ہی آ، ہلکے ہلکے جھڑ چڑھے ہوئے، پر نیچا جا ماحول آیا نا، بہت ہی تیز ہوا چلی رہی، آندھی طوفان آیا ہویا، دھوڑ کھکل ہوئی وی آ تے زلفاں وی اڈ رہیاں۔ تے بوٹیاں نے وی ٹالے بھجی رہے۔ انہاں ٹالے تے ہے ہی کوئی نہ، انہاں کیا بھجسن ہے۔ تے تساں صورت حال چیک کری کنو کہ بوٹے کسے جھٹے کھائی رہے۔ بوٹے اتنے زیادہ جھٹے کھائی رہے نے، اتنے زیادہ جھٹے کھائی رہے نے کہ او اپروں لگی رہے جیویں نال۔ اے پار آ کیلیاں نا بوٹا، ویسے تے ہوراں بوٹیاں توں کون پتہ لگنا ہے کہ جھکڑ جھلی رہیا یا کون جھلی رہیا۔ او پار امباں نا بوٹا ہے تے امباں نے بوٹے نال بور شور پیا ہویا ہے۔ تے صرف اے کیلے نے بوٹے پر اساں کی پتہ لگی گیا کہ واقعی آندھی طوفان آیا ہویا ہے، کیونکہ اے صحیح جھٹے کھائی رہیا۔ تے باقی امباں نے بوٹے نال بور شور پیا ہویا سی تے ہن جھکڑ آندھی آئی گیا نا، تے ہن بور شور جلنا رہسی آ۔ تیز ہوا نی وجہ سوں کنکاں نا رنگ وی چینج ہونا پیا، ساوے سوں ہن اے سرخ ہونیاں پیاں، زردی انہاں پر اچھنی پیا، تے ہور 10-15 دن کنکاں وی تیار ہوسن۔ تے باقی گھراں نی صورت حال اے ہے کہ گاں گئی وی ہے باہر چرنے واسطے، تے بہڑی می تکیاں کھلی گیا روز نی طرح۔ اسی ہن پتہ ہے کہ دودھ شدھ ایسی ہے۔ مطلب کہ ہن گاں ایسی آ تاں میکی لبھسی آ دودھ۔ باقی ادھا گھاہ اساں تاں من کٹی تے رکھیا، اے تاں بکری کھائی رہی آ تاں اس نال جا پتہ شتہ لگے۔ اور او چری تاں ایسی نا تاں او اے کھاسی آ۔ چلو اساں آئی گئے جی زمان چوک، شام نا ٹائم ہے پر بازار سارا ٹھنڈا ہی ہویا ہوا۔ پتہ لگنا ساری عوام چلی گئی آ ڈڈیال سٹی، کیاں کہ ڈڈیال سٹی اج کل جا رش ہونا نا، انی نا رش ہونا، انی نا رش ہونا۔ پیر رکھنے جگہ نہیں ملنی آ اتھا، اتنا زیادہ رش ہونا۔ پر اے ساری عوام ادھرے گئی وی ہے، شاپنگ وغیرہ وی ادھرے کرنی ہے۔ کپڑے نی، جتے نی، پکوڑیاں نی، سموسیاں نی، ہور جیڑی جیڑی چیز انہاں کننی آ نا، او مارے ادھرے کننے۔ تاں اے سارے بازار ویران ہی ہوئے وے۔ ڈاکٹر صاحب اتھا ہونے سن، او وی اساں اج نظر کونی آئی رہے کہ کدھر گئے۔ خان صاحب آئے ڈاکٹر صاحب نال، پر ڈاکٹر اندر بزی ہے۔ سر ٹھیک ہے نا؟ کوئی جائی رہے ہو؟ کدھر جا رہا ہے؟ کدھر؟ ادھر بابا کے پاس آیا پکوڑے لینے کے لیے۔ پکوڑے لینے؟ بازار پورا بھرا ہوا ہے آگے۔ بابا کا پکوڑے تازہ ہے۔ ڈیلی 17 سموسے تھے، 2 کلو، 1.5 کلو پکوڑے لے کے جاتے ہیں، اچھا پکوڑے دیتے ہیں بابا۔ تازے ہوتے ہیں؟ تازہ۔ پسند ہیں؟ بالکل۔ زبردست۔ آج کدھر لگایا تھا گاڑی؟ ابھی گاڑی لگایا تھا، ریپر گیا تھا بس۔ ابھی گرمی۔ چلتے پھرتے کام کرتا، چلتا ہے۔ پھرتا کام۔ ڈاکٹر صاحب، سوہنے پکوڑے آئے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک؟ ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے، الحمدللہ۔ سونے ڈاکٹر صاحب نال آئے ہو؟ ہاں، پکوڑے کننے تاں آئے ہاں۔ ڈاکٹر والے پکوڑے کی ڈیمانڈ تو بڑی ہے نا۔ بڑی، بڑی، بڑی۔ اگر خان صاحب وی یا بنے، میں ڈڈیال صاحب پورا چھوڑ دتا آئے ہو۔ ہاں، بالکل، یہ گل ہے۔ دسو کے علاقے چوں آئے ہو؟ اچھا، خادم آباد توں آئے ہاں۔ خادم آباد سوں؟ جی۔ خادم آباد کتھا ہونا جی؟ کدے تکیا نہیں سہی خادم آباد۔ جی، کیا کر رہے ہو؟ خالی بنانے رہنے ہو، چاچے پوچھو کدھر خادم آباد ہونے، پوری۔ او جانے پوچھو باری۔ او خادم آباد بائی روڈ کتھا ہونے ہو؟ جی، سر تھلے ہونے آں جی۔ سر تھلے؟ جی ہاں۔ پھر اساں مطلب اساں باہر ہی کون نکلے کدے۔ نہ، نہ، باہر ہی روڈ پہ ہی ہے۔ ڈاکٹر نے میں آخنا پکوڑیاں نی بڑی ڈیمانڈ ہے جی، عوام بڑے بڑے دوروں اچھنی ہے شاپنگ کرنے واسطے۔ اے خان بھائی ہوری شاپنگ کرن گے، پکوڑے کنسن ہے تو ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، ورائٹیاں لگیاں پکوڑیاں، سموسیاں نیاں، چپساں نیاں، ادھر چولہا بھکھیا ہویا، تو ادھر پکوڑے وی ریڈی پے ہوئے کڑاہی پینے واسطے۔ تو ڈاکٹر صاحب نا اتنا ٹائم نہیں ہے کہ اتھوں اٹھی نے اتھا جان تے عوام نی خدمت کرن ہے۔ ڈاکٹر صاحب، کیا وجہ ہے کرسی اپروں اٹھنے کون آج؟ او اے ہن تک 17 سموسے تے 1.5 کلو پکوڑے نال ہور آئی گیا نا۔ 17 سموسے ہے، پر ماڑے لئی خان صاحب نی لوئی ہوئی جاسی ہے جب تک بننے۔ نہ، نہ، ہنے بنی جانے نے۔ اے کہڑے سموسے تیار کری رہے ہو؟ اے سادے نے۔ اے سادے؟ تے چکن والے پردے ہی پے، چکن والے کی چکن۔ ماشاءاللہ، تساں چیک کرو جی چکن والیاں تے سادیاں نا فرق۔ اے چکن صحیح نیچا نظر اچھنا ہوسی ہے۔ باقی مکھیاں اتنیاں ہی نا زیادہ، اساں اس وجہ سے اسی ڈکی ہونے آں۔ او تے چکن وچ پیا ہویا نا، ایکسٹرا چکن وچ پیا ہے۔ عوام وی آخیا ڈاکٹر صاحب نے سموسے والی کیا ہی بات ہے۔ کیوں ڈاکٹر صاحب؟ ماڑے لئی ڈاکٹر کی ریسٹ دیاں، ڈاکٹر اگوں کون بولنے، بزی، اتنے 17 سموسے آرڈر آئی گیا۔ تو خان صاحب وی آخنے اس موقع دیو انہاں کہ تمہارے سموسے تیار کرنا، تو میں اگے نکلا۔ چاچا، کیا حال ہے؟ سر ٹھیک ہے؟ کیا نیرا نیرا رہنے ہو؟ گرمی نے نا جی، ہن نہیرے رہنا پڑسی نا۔ پاویں گرمی رہو، پاویں سردی رہو، جیا رنگ ہے نا، اوہے رہسی ہے۔ نہیرے چ رہساں تے نہیرا ہی لگسی نا۔ نہیرے رہسو تو عوام کتھوں تکسی ساں کی؟ عوام کی کہڑی لوڑ ہے تکنے نی، انہیں پتہ ہے وہ ہے، تکی تے کیا کرساں؟ یہ گل صحیح ہے کہ پاویں لوئی چ ہو، پاویں نہیرے چ ہو، نظر تو کسنے ویسے ہی آساں، بڑی چنی۔ کسنے آساں، فر بھی کوئی نہ۔ تو باقی کوئی رابطہ شابطہ ہویا، کوئی نہیں کیا کوئی پچھے؟ تساں کی پہلا نمبر کیتا، دوئے دانی کی کیتا، تے تریا تساں آپو خود کرسو، تے باقی میگی نہیں پتا تساں کس کی آکھیا، کس کی نہیں آکھیا۔ میں آپ رابطہ کراں، ظاہر ہے۔ سو نا رابطہ کرنا نا۔ نہ، نہ، بڑیاں کیا ہو بندے؟ بڑیاں بندیاں نے بڑیاں گلاں ہونیاں۔ بڑیاں لوکاں نی نکے بجھی جانے ہیں، تے نکیاں نی بڑے نہیں نہ بجھنے، مسئلہ یہ ہے۔ کچھ تساں خالی گھنٹی مارو تو اگلی گل میں آپ کو گھنٹی مارو پھر۔ گھنٹی چھوڑو۔ چلو جی، رابطے شابطے اساں اگے پچھے کرنے آں، عثمان بھائی دا رابطہ کرنے آں۔ یہ عثمان سے پتہ لگی گیا، اسی عثمان ہے کہڑا ہے۔ اسی رابطہ کرنے آں، اسی ساتھ سدنے آں، تے فر جلنے آں، اگے سین کرنے آں۔ انتظار دیاں گھڑیاں ختم ہوئیاں جی، او عظیم شخصیت آئی گئی ہے، جس طرح اساں کی سی ہے انتظار۔ انتظار تھا۔ السلام علیکم۔ وعليكم السلام، كيف حالك يا حبيبي؟ يلا، يلا. اے جیہڑا بندہ تکیا ہویا ہے۔ یقین نہیں اچھنا کہ تساں گارنٹی ہے، کسے نال آیا۔ نال آیا؟ ہاں، ہاں۔ سو نیک ہونے کو تو چلو، میں اساں ہی اچھا۔ گارنٹی ہے۔ میں منع نہ کرنا، پاویں ماڑے کو سٹامپ لکھاؤ، جے کی لکھاؤ، تساں اپنے ہن کچہریاں بند ہیں، سٹامپ کتھوں لکھواں؟ او کول بلائی کننے آں، سچی بات۔ اے ساڑے کوئی خالہ ہے اگلے سو۔ تکو نا، میں بایا سا، میں کروں بائی دا آیا۔ خدا نا واسطہ ای، منہ اپنا کریا کر، کوئی پچھاں کریا کر۔ اللہ، ہور سناؤ؟ اللہ نا شکر۔ بھل گیا چاچا تے دانی پٹولا۔ چاچا او پچھے تکی، پچھے نہیں گیا سو۔ ہاں، ہاں، ویسے ہاں۔ نظر تو کوئی نہیں، پتہ لگا کوئی تھم ہی کھلتا ہویا۔ ٹھیک، ٹھیک، ٹھیک ہے۔ اور؟ امن۔ روزہ کھولی آئے ہو یا کھولسو جائی؟ بس کھولساں انشاءاللہ۔ کھولسو ہے۔ تو آج کدے بھلی گئے ہو؟ زمان چوک۔ زمان چوک تو سرکار راتی دسیا کہ جناب افطاری ہے، پر راتی میں نیندر نہیں پئی کہ راشد صاحب آج افطاری آج راشد کتے کران گیا؟ میں یہ کس طرح کراں، میں کوئی راتی تکاں کہ چند سورج کہڑے سائیڈ دکھتا۔ تو تساں آکھیا بھی سی میں افطاری کراساں، تساں افطاری تو پہنچی ہن، میں تو آکھیا بھی میں کوئی سی۔ سو کی آکھیا سا کہ میں سو کی لے لے دعا چاند رات نے دینا جیسا۔ پھر نہ ہی سمجھو ہے۔ اچھا۔ اپنی بانے نا تو دویا پوائنٹ تساں مارنے رہنے آں، چاچا۔ ادھر اچھو نا، ادھر، ادھر، ہیلو۔ چاچا۔ اولا نا تھا۔ اے آپو افطاری کرانا کونی ہے، تساں پوائنٹ مارنا ہے۔ قسم ہے چاچا آئے۔ تیری۔ قسم چائی سا، کیسے گھوٹنا نا، تو قسم چائی۔ چاچا، اے پسلیاں ساریاں تروڑی ہوسی اے۔ قسم کی اللہ ذات چاچا ہے۔ چھوڑو، گل بجھو نا۔ جی، جی۔ یہ میں گھر ہی ویڈیو ہی پایا، میں بھی یقین نہیں کہ راشد ایسی ہوا گل۔ آلا ماڑی خالہ تو۔ یقین سا ویسے۔ گل ایسی۔ وہی ماری۔ ہاں۔ خالہ دے، ہاں۔ تایا دے، خالو دے۔ افطاری تی لبڑی بنا۔ آخیا تسی۔ راشد۔ پر اس نے نہ دتی۔ فیر پھٹے منہ ہی فیر۔ اسی کڈو آ، جاؤ گھر۔ جا گھر۔ جاؤ گھر۔ ٹائم نکلی چلا ہے۔ میں کہا وچ بھائی۔ اے ویسے اس قابل ہے کوئی سی، میں وی آخی اڑیا۔ ماری گل۔ سموسے نہیں اس کی قیمت پر اللہ خوش رکھے ہماری خالہ ہوراں کی، اللہ صحت، لمبی تندرستی والی زندگی صحت واسطے دعا کرنی ہے اور مزید انہاں نے جناب اس طرح نیکیاں کرنے نی توفیق دین۔ اللہ تعالیٰ، آمین، انہاں کی صحت تندرستی دے۔ آمین۔ تو باقی ہن سورج وی ڈھلنا ہے تو نکلاں اگے۔ اے نا اتھا جانے جانے ہنیرا ہوئی جائے۔ باقی گلاں باتاں کافی ہوئی گیاں جی۔ تو ہن اساں نکلنے آں اگے مدرسے نی جانب۔ اس واسطے اساں کی جانا پیسی جامعہ فاروقیہ۔ ڈڈیال نا بہت ہی بڑا مدرسہ ہے جی۔ فائنلی اساں اپنے چاچے ہوراں نی دکاناں سے ہن نکلتے ہیں۔ تو ساڑا سفر ہے جی اگے جامعہ فاروقیہ مسجد نی جانب۔ اے دا پار لگا ہوا جی جامعہ فاروقیہ نا۔ اے جا بورڈ لگا ہوا جی جامعہ فاروقیہ نے انٹری گیٹ پر لگا ہوا ہے۔ اتھوں اساں ہن مارساں انٹری اندر مدرسے وچ۔ بیسیکلی اتھا اچھنے نا ساڑا مقصد اے سی کہ اتھا سی افطاری، ساڑی خالہ ہوراں فرام یو کے، انہاں پیسے بھیجے سن کہ تساں افطاری کرانی ہے، تو انہاں اے وی آخیا سی کہ ساڑی صحت یابی واسطے دعا کرنی ہے، تو اساں دعا کرنے آں اللہ پاک انہاں نی اے افطاری قبول فرمائے اور انہاں کی صحت و تندرستی والی زندگی عطا فرمائے۔ آمین، آمین۔ مدرسے نے بچے وی جائی رہے اندر۔ باقی اگر تساں کی اس مدرسے نا اندرونی ویو چیک کراں، اے آلی بلڈنگ ہے دینی درس گاہ نی۔ اتھا جی تعلیم دتی جانی ہے اور دینی دتی جانی ہے، تو اس نے پار تساں کی بلڈنگ نظر اچھنی سی، او جی زیر تعمیر ہے۔ اتھا ہے جی سکول۔ تے پار او ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، بہت ہی خوبصورت اور پیاری مسجد۔ ڈڈیال نی خوبصورت ترین مسجداں وچوں اے ایک مسجد ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ الحمدللہ، ٹھیک ٹھاک۔ کیا ناں ہے تساں؟ میاں محمد حسنین۔ اس مدرسے وچ تساں؟ میں اس مدرسے میں شعبہ کتب درس نظامی، جو بچے عالم بنتے ہیں، ان کا میں استاد ہوں۔ کتنے ٹائم سے ہیں آپ ادھر؟ میں 2 سال سے۔ اس مدرسے میں کون کون سی تعلیم دی جا رہی ہے؟ بنیادی طور پر الحمدللہ اس پورے ڈڈیال کے اندر ایک ہمارا جو مدرسہ ہے، یہ بہت قدیمی ادارہ ہے، بہت بڑا ادارہ ہے۔ اس کو 24 سے 25 سال ہو گئے، مختلف شعبہ جات کے اندر ہمارا یہ ادارہ جو ہے وہ سرگرمیاں جو ہے تعلیمی نظام میں اپنی جو ہے وہ خدمت پیش کر رہا ہے۔ اس ادارے کے بانی اور مہتمم حضرت مولانا مفتی عبدالواحد ڈڈیالوی رحمہ اللہ تھے۔ انہوں نے اس گلشن کو آباد کیا اور ان کے پیچھے ان کی بڑی محنت ہے۔ انہوں نے اپنی زندگی کے اندر اس جامعہ کے اندر تین شعبہ جات قائم کیے تھے۔ پہلا شعبہ جو تھا وہ حفظ کا تھا، جس کے اندر پانچ کلاسیں ہیں۔ دوسرا شعبہ جو ہے وہ اسکول کا ہے، جس میں دوسری کلاس سے لے کر میٹرک تک انگلش میڈیم میں تعلیم دی جاتی ہے۔ اور تیسرا جو شعبہ ہے ہمارے اس ادارے کا، وہ ہے شعبہ درس نظامی، شعبہ کتب، جو 8 سالوں پہ مشتمل ہوتا ہے، جس میں بچے جو ہے وہ عالم دین بنتے ہیں۔ الحمدللہ، مجموعی لحاظ سے مدرسے کے اندر 175 کے لگ بھگ طلباء کرام موجود ہیں اور 12 اساتذہ کرام ایسے ہیں جو مختلف شعبہ جات میں اپنی جو ہے خدمت پیش کر رہے ہیں۔ اور اس ادارے کا جو اہتمام ہے، ہمارے جو محبت کرنے والے ہیں، باہر کے ہیں، اندر کے ہیں، جتنے بھی ہیں، وہ مالی تعاون بھی کرتے ہیں، جانی تعاون بھی کرتے ہیں۔ الحمدللہ، یہ ادارہ جو ہے وہ دین کی خدمت کر رہا ہے۔ آپ تمام لوگوں کا بہت شکریہ، آپ جو یہاں تشریف لاتے ہیں، ہمارے ساتھ محبت کرتے ہیں اور ہمیں یہ عزت بخشتے ہیں۔ ہم آپ کے لیے دعا گو ہیں۔ جو بھی ہمارے ساتھ اچھی بات کرتے ہیں، اچھی طرز پہ پیش آتے ہیں، ہمارے ساتھ مالی تعاون کرتے ہیں، اور ہم اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کی جان میں، عزت میں، آبرو میں برکتیں نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی عمر میں برکتیں نصیب فرمائے۔ آمین۔ ہمارے لیے۔ باقی اے بھائی ہوراں کہ اس مدرسے وچوں سال وچ کتنے آک بچے حفظ کرنے؟ الحمدللہ، ہر سال ہمارا جو سالانہ پروگرام ہوتا ہے، شعبان کے مہینے میں، رمضان سے ایک مہینہ پہلے، 20 طلباء کرام سے اوپر اوپر جو ہے وہ حفاظ بنتے ہیں۔ اس سال بھی جو ہے 22 طلباء کرام جو ہے حفاظ، حافظ بنے اور مفتی صاحب کی زندگی میں ان کی دستار بندی بھی ہوئی تھی۔ اب وہ چل بسے تو یہ گلشن انشاءاللہ ایسے آباد رہے گا۔ آپ نے انہی محبتوں کا ثبوت دینا ہے۔ باقی گراؤنڈ ہی سچا کری دے، اس وچ بچے کھیلی رہے کرکٹ۔ سب کون کھیلیا کرکٹ؟ کیاں؟ کیا وجہ؟ کھیلنے سے دینے کوئی بیٹ۔ اوہو، یہ تو زیادتی ہوئی گئی ہے۔ چلو، اج جاسو نا گھر، چھٹی ہوسی نا اج۔ اج نہیں ہونی، کل۔ اج ہوئی گیا نا، کل صبح چلے جاسو نا۔ میں ہی آخیا سی نہیں دیو چھٹیاں، بچے بھیجو گھر، عید کرو نا۔ 100 روپیے نی گل کیتی۔ 100 روپیے، 100 سے زیادہ نہیں ہے۔ چلو، اے اچھا ہے۔ تو باقی ہن بچے جائی رہے جی افطاری سر، کیونکہ ہن ٹائم کلوز ہونا پیا، باقی بچے سارے کھیلی رہے۔ میں فریش ہوئی گیا، فریش ہوئی گیا ہن۔ تروتازہ ہوئی گیا۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر۔ کری آئے وضو؟ جی، وضو سے۔ دعا کری آئے، دعا۔ السلام علیکم۔ اور؟ کیا جاسو؟ کھوئی رٹہ۔ کھوئی رٹہ۔ تساں؟ میں مدرسے نے نسو کول پڑھی تے آسی، پتہ کونی جی کیا میں بھلی جانا، تے یادداشت کمزور ہے۔ اللہ یادداشت تیز کرسا۔ بادام کھا کرو نا جی۔ میں تیز کرساں۔ او، واسطے جی سن سٹ کے بھلی گیا سی۔ بھلی گیا؟ او، تھوڑی دیر بعد۔ اتھے دیاں یاد اچھنیاں سن۔ او، تیری یاد اچھنیاں، ماشاءاللہ، اس طرح جی، سارے بچے مدرسے نے۔ کیسے روزے گزری رہے؟ بہترین۔ اج تو بڑے خوش لگنے اور پتہ لگنا کل کہار جاسو۔ اے چھٹیاں ہونیاں کتنے؟ کتنے چھٹیاں ہوسن؟ ایہہ کوئی نہیں پتہ، تساں پتہ ہونا جی۔ 16؟ 17، 16، 15۔ ہن 10 تاریخ واپس آسو۔ چلو، آ جاؤ اتھے دسترخوان پر۔ سارا انتظار ہے اتھے۔ باقی اگر سنگیو اے مسجد چیک کروایا، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیاری مسجد ہے جی، ڈڈیال نی بڑیاں بڑیاں مسجداں وچوں ایک اے مسجد ہے، جس نی ڈیزائننگ جیڑی ہے نا، او باقی مسجداں سوں ڈفرنٹ ہے۔ بہت ہی خوبصورت گارڈننگ بھی اتھا کیتی گئی ہے، خوبصورت خوبصورت بوٹے اتھا لائے گئے پھلاں نے، ماشاءاللہ تساں چیک کرو، ایک سوں ایک خوبصورت پھلاں نا بوٹا اتھا موجود ہے۔ مرکزی جامع مسجد فاروقیہ ڈڈیال، ماشاءاللہ تساں چیک کرو، بہت ہی پیاری اور خوبصورت مسجد۔ جتنی پیاری اے مسجد باہروں ہے، اس تو کئی گنا زیادہ اے مسجد اندروں خوبصورت ہے، ماشاءاللہ جی۔ اس نے سائیڈاں پر آیت الکرسی لکھی ہوئی ہے، اے فانوس، اور سائیڈاں میں سو ماشاءاللہ چیک کرو، بہت ہی خوبصورت اور پیاری مسجد ہے۔ ہاں، لازمی اتھا ایک باری وزٹ کرو، تو ایک باری تساں اتھا ایسو نا، تاں تساں نا بار بار دل کرسی ہے کہ اتھا اس مسجد چ آں نماز ادا کراں۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہے سر؟ ٹھیک ہے، تیاری جاری ہے؟ افطاری نا سسٹم تیار کری رہے۔ السلام علیکم۔ فروٹ کٹی رہے۔ روزے پھر کیسے گزری رہے؟ بہوں سوہنے الحمدللہ، اس ویلے روزے نا پتہ ہی نہیں لگا تھا۔ تے سامان وغیرہ تیار کری رہے افطاری نا؟ اساں روز اتھے ہی ہونے بچیاں نال ہی۔ کل نظر نہ آئے؟ کل کوئی؟ کل گئے سو۔ کل میں آیا ساں، پرسوں نظر نہ آیا ساں۔ کل ساڑی اور افطاری۔ اور سب خیر؟ دعا۔ افطاری واسطے فروٹ ریڈی ہوئی گیا۔ ہر ایک پلیٹ وچ کھجوراں بہی رہے، فروٹ وچ مالٹا، کیلا، کھکڑی، دوانا، ہر قسم نا فروٹ اتھا موجود ہے، جڑا اج کل بازار چ ملی رہا۔ کیا ناں ہے تساں؟ محمد سجاد۔ تے اس مدرسے وچ تساں کیڑے منصب پر فائز ہو؟ میں اپنے قاری نعیم صاحب کول پڑھیا، اس مدرسے نے اندر ہی پڑھیا۔ سن 2011 چ آیا، تے سن 2016 فارغ ہویا۔ اس تو بعد انہاں بچیاں کی، اس تو بعد اپنی ناظرہ نی کلاس دتی گئی۔ اس سن 2016 سے کی سن 2025 تک خدمت انجام دے رہے۔ اج اتھے افطاری ہے۔ جی۔ تے اس افطاری کتنے ک بچے یا عوام شامل ہوسی ہے؟ اج اس افطاری تقریباً اساں کول ویسے اساں طالب علم جڑے اساں نے پونے دو سو طالب علم ہے، انہاں چوں کچھ جڑے دور دراز نے طالب علم سے پیدل او چلے گئے، باقی جڑے طالب علم اتھے آئے تقریباً 100 نے کول ہوسی ہے۔ تے ہن جیلے تساں بحث ریویو مارے، اس ویلے سمجھ آئی جاسی۔ جی۔ تے ہور بھی کچھ باہروں لوگ ایسن افطاری وچ۔ اس افطاری وچ کیا کیا ہوسی ہے؟ اس افطاری وچ فروٹ ہے، پکوڑے، سموسے، کھانا کھلایا جاسی۔ فروٹ، سموسے، پکوڑے، ہر ایک قسم نا فروٹ اتھا رکھیا جی رہیا۔ بس بچے آئی رہے، عوام آئی رہی ہے۔ یا 15 سو 20 منٹ رہنے، تے اے ساریاں صفاں مکمل ہوسن۔ ماشاءاللہ کھانا آیا وا، اے بھی انشاءاللہ کھانا کھلایا جاسی۔ تے نال کھیر بھی ہے، دو دیگاں سالن نے مرغے نے۔ اے کھیر نی؟ اے کھیر نی۔ تے اس تو بعد؟ من آٹے روٹی ہے۔ من آٹا؟ مین کہ بہت بڑا بندوبست ہے۔ جیسا کہ سنگی دسیا کہ نہ صرف افطاری نا بندوبست ہے، اتھا کھانے نا بندوبست ہے۔ کھانے چ اے دیگ ہے جی، چوزے نی۔ اے ایک دیگ ہے۔ اے دوئی دیگ، سیم، ایک ہی چیز۔ چوزے نال اساں بریانی نہیں رکھی ہے، بلکہ اساں رکھی ہے اتھا کھیر۔ جڑا سالن آیا تو سالن ہے، ویسے ذرا منڈے ہونے۔ ہاں، منڈے پورے من آٹے نے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ الحمدللہ۔ سب سے پہلے اپنا سا تعارف کرائی رو۔ حافظ ظہیر ماڑا ناں ہے۔ تے زمان چوک نے اساں رہنے آلے آں۔ زمان چوک ساڑے والد محترم مرحوم نے نام پر قائم دائم ہے۔ تے مفتی عبدالواحد ڈڈیالی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے بھائی ہیں۔ انہاں تو میں چھوٹا ہے، تے انہاں تو بڑے اے بھائی ہیں، انہاں نا ناں طاہر زمان ہے۔ تے اگے اساں مدرسے نا تعارف کرائی رو۔ مدرسے نا تعارف یہ ہے کہ اساں نا ذاتی ایک رقبہ سی 8 کنال، جڑا اساں نے والد محترم اس دینی کم واسطے، مسجد واسطے، مدرسے واسطے وقف کیتا سی۔ اور مفتی عبدالواحد جلے اساں نے بھائی پڑھی تے آئے سن مدرسے چوں، تے والد محترم انہاں نی خواہش یہ سی کہ دین نا کم اتھے کیتا جائے۔ اور اس تو بعد اس مدرسے کی قائم کیتا سی 2021، اور 2015 وچ اس مسجد نا سنگ بنیاد رکھیا سی، جڑا 2020 نے اندر کمپلیٹ ہویا سی، اور 2001 نے اندر ادارہ قائم ہویا سی، جس نے اندر اساں طلباء کرام کی سب تو پہلے ناظرہ قرآن پاک اور حفظ قرآن پاک اور اسکول نی تعلیم میٹرک تک انگلش میڈیم دتی جانی ہے۔ اور اس تو بعد درس نظامی نے ابتدائی 3 سال اتھے اساں طلباء کی پڑھانے ہیں۔ اور اساں نا جڑا سینٹر ہے، وہ وفاق المدارس العربیہ پاکستان وچ ہے، جڑا ساڑا بورڈ ہے، اس نے تحت اساں امتحان دینے ہیں۔ چاہے اساں نے درس نظامی نا ہوئے، چاہے حافظ قرآن جڑا طالب علم ہونا، اس نا بھی امتحان جڑا ہے وہ وفاق المدارس نے ماتحت ہونا۔ مدرسے نے اندر تقریباً 175 نے قریب طلباء زیر تعلیم ہیں، تے جنہاں کی اساں جناب صبح نے ٹائم کھانا بھی دینے ہیں، دیہاڑی انہاں کی صبح نے ٹائم ناشتہ ہے اور دن نے ٹائم کھانا ہے اور رات نے ٹائم کھانا ہے، اور انہاں کی رہائش بھی مدرسے کی طرفوں ہے۔ اگر کوئی چھوٹا موٹا بیمار ہونا تو اس نا علاج بھی ادارہ کرانا ہے، اور ادارہ لوکاں نی زکوٰۃ، صدقات اور فطرانے نال اور قربانی نے چمڑے نال یہ چلنا ہے۔ اور اس نا جتنا بھی اخراجات ہیں، یہ مسلمانوں نے تعاون نال ہے، نہ کہ کوئی حکومتی امداد نال ہے اور نہ ہی کوئی ایسا ہے کہ جڑا کوئی اس کی این جی اوز چلانی ہے۔ یہ صرف اور صرف مسلمانوں نے تعاون نال ہے، اور بالخصوص مسلمانوں نی زکوٰۃ اور صدقات اور خیرات اور فطرانہ اور قربانی نے چمڑے نال۔ اج جڑی اتھے افطاری ہوئی رہی ہے، اس وچ کتنے بندیاں نا کھانے نا بندوبست ہے یا افطاری نا بندوبست ہے؟ اج جڑا سی افطاری، یہ ایک تساں نے واسطے نال ایک مائی صاحبہ، انہاں نا یو کے تو تعلق ہے، انہاں افطاری نا انتظام کیتا ہے۔ اور اساں نے طلباء بھی موجود ہیں، تساں خود ہی کیمرہ ماری تے دسی سکنے ہو۔ اور اساں نے کوئی نمازی بھی موجود ہیں، اور کچھ جڑے اتھے مدرسے نے ارد گرد جڑے پڑوس وچ لوگ ہیں، وہ بھی موجود ہیں، اور کچھ مزید اجے آئی رہے نے، اجاں تقریباً منا روزے کی افطار ہونے کی کوئی وقت باقی ہے۔ كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا کریم، یا ارحم الراحمین۔ یا اللہ، آج کا جو افطاری کا اہتمام کیا گیا ہے، یا اللہ، اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ مائی صاحبہ نے برطانیہ سے، یا اللہ، اس افطاری میں حصہ شامل فرمایا ہے، یا اللہ، ان کی بھی افطاری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ آمین۔ یا اللہ، ان کے خاندان کے جتنے بھی مرحومین ہیں، یا اللہ، سب کے درجات کو بلند فرما۔ آمین۔ سب کی منزلوں کو آسان فرما۔ آمین۔ اللہ، ان کے خاندان کے اندر جتنے بھی بیمار ہیں، یا اللہ، سب کو شفائے کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ نصیب فرما۔ آمین۔ یا اللہ، جتنے بھی لوگوں نے دعاؤں کی اپیل کی ہے، اگر کسی کا نام نہ لے سکے تو یا اللہ، ان کی سب کی جتنی بھی نیک حاجات ہیں، نیک تمنائیں، نیک خواہشات، اللہ پوری فرما۔ آمین۔ یا اللہ، جتنے بھی مسلمان جہاں کہیں بھی آباد ہیں، یا اللہ، ان کی جان، مال، عزت، آبرو کی حفاظت فرما۔ آمین۔ یا اللہ، جتنے بھی لوگ دعاؤں کے لیے کہتے رہتے ہیں، اللہ، ان کی نیک حاجات کو، نیک تمناؤں کو، نیک خواہشات کو پورا فرما۔ آمین۔ اللہ، پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما۔ آمین۔ اللہ، حاجت مندوں کی حاجتیں پوری فرما۔ آمین۔ اللہ، ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ آمین۔ یا اللہ، رمضان کا مہینہ ہے، اللہ، افطاری کا وقت ہے۔ یا اللہ، دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ اللہ، ہم سب کے دعاؤں کو قبول فرما۔ آمین۔ یا اللہ، حاضرین مجلس میں سے جس کسی کے بھی والدین، عزیز و اقارب اس دنیا سے جا چکے ہیں، اللہ، سب کی بخشش و مغفرت فرما۔ آمین۔ سب کے درجات کو بلند فرما۔ آمین۔ سب کی منزلوں کو آسان فرما۔ آمین۔ یا اللہ، جتنے بھی لوگ پریشان حال ہیں، ان کی پریشانی کو دور فرما۔ آمین۔ یا اللہ، ہم سب کو موت سے پہلے موت کی تیاری کرنے والا بنا۔ یا اللہ، موت سے پہلے ہم سب کو موت کی تیاری کرنے والا بنا۔ یا اللہ، موت کی، قبر، یا اللہ، منزلیں بہت سخت ہیں۔ یا اللہ، ہم سب کی حفاظت فرما۔ آمین۔ یا اللہ، موت سے پہلے ہم سب کو موت کی تیاری کرنے والا بنا۔ آمین۔ یا اللہ، ہم سب کا قرآن پڑھنا، پڑھانا، سننا، سنانا اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ آمین۔ یا اللہ، ہم سب کو روزہ، قرآن پڑھنا، پڑھانا، نمازیں، ذکر و اذکار اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ آمین۔ یا اللہ، اگر کوئی غلطی، کمی کوتاہی ہو تو معاف فرما۔ یا اللہ، درگزر فرما۔ یا اللہ، درگزر فرما۔ یا اللہ، ہمارے گناہوں کو، یا اللہ، ہم اپنے گناہوں پہ توبہ کرتے ہیں۔ اللہ، ہمارے گناہوں کو معاف فرما۔ آمین۔ یا اللہ، ہمارے گناہوں کو معاف فرما۔ یا اللہ، جتنے بھی احباب نے آج کی افطاری کے اندر حصہ شامل فرمایا ہے، یا اللہ، جتنے بھی ہیں، اندرون ملک ہے یا بیرون ملک ہے، اللہ، سب کی افطاری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ آمین۔ یا اللہ، ان کی جتنی بھی نیک حاجات ہیں، نیک تمنائیں، نیک خواہشات، اللہ، پوری فرما۔ آمین۔ یا اللہ، جتنے بھی لوگ افطاری کے لیے یہاں آئے ہیں، اللہ، سب کی افطاری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ آمین۔ سب کے روزے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ آمین۔ یا اللہ، جتنے بھی مدارس ہیں، مساجد ہیں، خانقاہیں ہیں، تبلیغی مراکز ہیں، یا اللہ، سب کی حفاظت فرما۔ ہالی افطاری کیتی ہے، ہن ٹائم ہوئی گیا نماز نا۔ اس واسطے سارے جیڑے نمازی مسجد وچ نماز مغرب ادا کرنے واسطے۔ ہالی مسجد دی نماز پڑھی ہے، نماز اساں پڑھی تے باہر آئے ہاں۔ ہن اگے سین ہے کھانے والے۔ کھانے واسطے اساں سپیشل بندہ آندا ہے، کھانے والا بندہ اساں سپیشل آندا ہے۔ بالکل جی، ماشاءاللہ۔ زیادہ تو نہیں کھائی اڑیا؟ اجے افطاری نا کیتی ہے، کھانے دے سین اجے اگے۔ نہ، نہ، اتنا کھانے کو نہیں جتنا تساں نے رولا پیا وا سر، رولا پیا وا۔ یہ ہو گیا، ہن تک سو پاس ہونا سا۔ چلو جی، اللہ تعالیٰ جنہاں جنہاں نا حصہ سی، اللہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ قبول کرے۔ جناب آمین، آمین۔ چینل استاد نا جناب اساں مفتی واحد صاحب نے جناب درجات بلند کرنے، دعا کرنا اللہ تعالیٰ انہاں کی جنت الفردوس اعلیٰ مقام۔ اللہ تعالیٰ، آمین۔ انہاں واسطے سارا مسجد، مدرسہ، اے جتنی بھی دینی خدمات ہیں، وہ بوٹا لائی گیا، اللہ تعالیٰ انہاں واسطے صدقہ جاریہ۔ انشاءاللہ پروان چڑھ سی انشاءاللہ۔ فل ریڈی ہونا۔ الحمدللہ، بس آئے کشا ماری کے نا دو زہرے سویرے چکر اچھنے میں سے۔ اے گوشت تساں واسطے ہی آیا ہے۔ گوشت چھوڑنا نہیں۔ ہڈیاں بھی میں چٹی جاؤ ہے۔ آئی ہیں دسترخوان پر۔ اگے دیگاں اساں چیک کرائیاں سن، انہاں وچ ایک گوشت نہیں سی ادے۔ سب بنے دے چوزا آیا۔ چلو جی، بسم اللہ۔ اے سن میرا فیورٹ گوشت آیا جی۔ گوشت آیا۔ بہوں ہے، بسم اللہ کرو تے باقی عوام کھائی رہی ہے، انجوائے کری رہی ہے جی کھانے کی۔ بھائی کتنے نال؟ رجی جاسو اتنے نال؟ الحمدللہ۔ گوشت۔ کھانے تو بعد سویٹ ڈش۔ کھیر۔ یہ تو سوچا رسوں بھی کھانی ہے، اساں تو تکنی بھی نہیں۔ ڈاکٹر آکھیا وا۔ کیسا ٹیسٹ ہے؟ باقی کھانا کیسا لگا؟ پاس ہے۔ فائنلی افطاری ہوئی گیا، تے ہن اساں مدرسے سے نکلی تے جی رہے ہاں اگے گھر۔ رات پی گئی ہے، رات نے ٹائم تساں صورت حال چیک کری کنو ہے۔ باقی اتھے افطاری جڑی رہی نا، وہ ماشاءاللہ بہت ہی اچھی رہی ہے۔ کھانے نا سسٹم بہترین سی ہے، باقی سیٹنگ جڑی ایسی ہے نا، وہ بھی بہترین سی ہے۔ تے افطاری نا جڑا بندوبست سی ہے، وہ بھی ماشاءاللہ بہت ہی بہترین سی ہے۔ تے باقی ساڑی خالہ نے جنہاں افطاری کرائی ہے، انہاں نا بہت بہت شکریہ۔ تے باقی اساں دعا کرنے ہاں اللہ پاک انہاں نی افطاری قبول فرمائے اور انہاں کی صحت اور تندرستی والی زندگی دے۔ باقی بازار نی تساں صورت حال چیک کری گھنو ہے۔ بازار اس ویلے میں گپ نیرا چھایا ہویا ہے۔ اساں بھی تیاری کرنے ہاں گھراں نی طرف۔ باقی اج جڑی ویڈیو ہونے دوران اگر کسا قسم نی غلطی کیتی ہوئی ہے تے معافی ہے، تے بہت جلد تساں نی خدمت کی نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دوستو اجازت، فی امان اللہ۔